Ligue des jeunes d'éveil Kongo, LIJEKO ASBL, kintwadi na kimvuka ya Malongi ya Kikongo, Mamaki na bunkufi, ke na kulomba na bibuti, bana mpe Mukongo nyonso: beto vutula ndinga ya Kikongo, beto tuba ntangu nyonso ndinga ya Kikongo. Beto bika mona nsoni na wonga na kutuba ndinga Kikongo. Beto ke na kutonda Maître Dienze na Mbuta Mpanzu Nyoka na kubaka dibanza ya kuvutula ndinga Kikongo. Bika ndinga Kikongo ya kwenda na ntwala. Ipeka tala nembolo. Ayoyoyo, maluzi ngulu bwale, luwala zipasi. Kwiyele ndinga melu ya mbudi Kikongo, luvutula yo. Kwiyele ndinga melu vwezele Kikongo. Ligue des jeunes pour l'éveil Kongo, LIJEKO ASBL en sigle, en partenariat avec la société Malongi ma Kikongo, Mamaki, demande aux parents, aux enfants, à tout Bena Kongo de restaurer l'usage de Kikongo, de parler de temps en temps la langue Kikongo. Évitons la honte, évitons la peur pour parler notre langue. Merci à Maître Dienze et à Mbuta Mpanzu Nyoka pour cette initiative de revaloriser notre langue Kikongo. Que vive la langue Kikongo! Ligue des jeunes d'éveil Kongo, LIJEKO mu bunkufi, kintwadi ye kimvuka kia Malongi ma Kikongo, Mamaki, beti lomba kwa bibuti biawonso, kwa bana, kwa bambuta, kwa baleke, ye kwa Nkongo wawonso, twavutula ndinga eto ya Kikongo. Tuvovanga ndinga Kikongo ntangu zawonso. Beto bawonso tuyambula mona nsoni mu vova Kikongo. Tweti toma tonda Maître Dienze ye Mbuta Mpanzu Nyoka, bawu babakidi ngindu za vutula ndinga Kikongo. Bika ndinga Kikongo yenda ku ntwala. Keti banani basalanga bisalu bia mpila yoyo? Bisalu bia yamba, yamba, ipeto ba. Ku batata ye bamama, matoko ye zindumba, kimvuka ki bajeunes tubokidilanga vo Éveil Kongo, LIJEKO ASBL mu nkufi, i sa vo nsikumusu yi Bakongo, kintwadi ye bampangi batalanga malongi ma Kikongo, tubokidilanga vo Mamaki. Bawu balombele ku bibuti, batata, bamama, matoko, bandumba ye bana, tuvutula luzitu ku ndinga eto yi Kikongo. Tugoganga ntangu zakulu Kikongo, kadi ndinga yoyo yi betu. Tukatula nsoni, tukatula bonga mu kugoga ndinga etu. Matondo mafwana ku bampangi zetu, Maître Dienze ye Mbuta Mpanzu Nyoka, mu diambu di ngindu zawu zimboti-mboti ku betu Bakongo. Bika ndinga yi betu Bakongo yenda ku ntwala. Ligue des jeunes d'éveil Kongo, LIJEKO ASBL, mu kintwadi na kimvuka kia Malongi ma Kikongo, Mamaki mu bunkufi, beti lomba kwa bibuti, bana ye Bakongo babonsono, twavutula ndinga ya Kikongo. Bika twavoveno ntangu zazonsono ndinga eto ya Kikongo. Tubikeno mu mona wonga evo nsoni mu vova ndinga ya Kikongo. Tweti toma tonda Maître Dienze na Mbuta Mpanzu Nyoka, bawu babeki ngindu mu vutula ndinga ya Kikongo. Bika ndinga ya Kikongo yenda ku ntwala.